Hello guys, welcome back to my channel. Tu hi Moreh a Jason Lalboi kiti na, ama in Lamka a ka ga visit na in. Kap tango, tango. Phana chu chang, phana chu. Chi ama in thah Lamka in hoi hin. Tunia hi amani nau nei ka ga vet hana hi. Ana. Chi hi Lalboi a nu le pa hin, chi hi ama cha. Cha ta, a thumna ta. A thumna na. Ei le, a min ipi am ga sei u le. Hatdeikim. Hatdeikim na. A le. Ka min pula a ka chate, pasal ho la a ka min pula a masa pen, ka dei tah a ka sah Hatdeikim. A mel ga va dau te. Ai, sel sel le. Ngo de de de. Ai, ma nuk lai tah, ai da ne. Va nang la ka, na sai nung la ha. Kei halim sa la nung a hai de, kei tan la. Na rai, na rai la nga tau nu chung lung ko in de na, kei halim sa ngai, chuang chu. Khai le, a dang la. Nang kiang si. Di sai. Ama in. Kei di hen pa, a ta pa e pasal di le, numei khat. Milai pa, pasal khat ka ne an te. Chu keima di original tu, numei khat le, pasal thum. Pasal a thumna pa hi, milai pa cha hi. Okay. Nga ngai le ga chve ki bo te le. Hai ma ma e. Ai le, tunia dingin chi vlog nausen, chi nausen ahi in. Hai sel. Ai, mun nuk lai tah hi. Ai le, tunia dingin vlog chui chanin chai u te. Ni dang nung le, dang bol kit tau te le.